Shisien ha kawei ka lynti shnong, kat ba uwei u samla uba kyrteng u John, uba long u samla uba ju pep ha ïa ki jingïaseng. Bad une u John u la leit kynduh pop bad u rangbah balang. Une u rangbah balang uba ju don ka jingthmu ban pynkylla bad ba ai jingmut ïa ki samla ne ki ba la san ruh, ba kin smat ban wan sha ka jingïaseng ban jan sha U Blei. Bad kumta u la kwah ban ïakynduh ïa u John. Ïa hamar kata ka por ba u la ïakynduh ïa u John, bad u John u la ïakynduh ïa u rangbah balang. Te kumta uta u John u la kren: Kumno bah? Rangbah balang u la jubab: Balei John, nga kham bina ban ïohi ïa phi ha ka balang. Phi khlaiñ mo? Te u John u la jubab: Nga khlaiñ bha, tang ba ngam ju sngewthuh kam ban leit sha jingïaseng. Nga pyrkhat ba lada nga leh bha ïa ka kam, kata ka la biang hi. Rangbah balang u la jubab: Hooid, ka long kaba bha ban leh bha. Hynrei ka jingïaseng, em John, ka pynjan ïa ngi sha U Blei. Te u John u la jubab biang ïa u rangbah balang: Nga dang khynnah palat phi rangbah, ynda nga la tymmen ngan sa pyrkhat. U rangbah balang u la jubab: Mano John, ban tip ïa kaba lashai? U Blei u khot noh ïa ngi mynta. Te u John u la pynphai ktien ïa u rangbah balang da kaba u ju ong: Nga ju leh bun ki kam kiba bakla. Nga sngew bad nga sheptieng ba U Blei un ym pdiang shuh ïa nga namar ba nga la leh bun ki jingbakla. U rangbah balang u la ai mynsiem ïa u John da kaba ong: Em John, U Blei u dap da ka jingisynei. Lada phi kylla bamut, un map noh ïa phi na ïa kita ki jingleh bakla jong phi. Te u John u la sngewkmen haba u la ïohsngew kumta, bad u la ong: Ktien jong phi rangbah ki ktah shisha ïa ka dohnud jong nga. U rangbah balang u la nang ai mynsiem shuh shuh ïa u da kaba ong: U Blei u dang ïeit ïa phi John, bad u ap ïa phi ban wan phai sha u. Nangta u John u la don kata ka jingmut ban kylla bamut ban rai. Kumta u la jubab, u la ong ha u rangbah balang: Hooid, ngan wan naduh mynta, bad ngan kylla bamut, bad ngan im katkum ka mon jong U Blei. U rangbah balang u la jubab: Ha ka sngi U Trai, ka bha ba phi wan ryngkat bad nga, ba ngin leit sha ka jingïaseng. Te u rangbah balang u la ong: To ai ngin ai ka burom ïa U Blei. Bad u John u la jubab: Khublei bah, nga sngewkmen ba nga la shim ïa kane ka rai. Ïa hamar kata ka por, ki ïa mih ryngkat bad ki la sdang ban leit noh sha ka bar. Ka jingsneng kaba ngi ïoh na kane ka jingïathuhkhana ka long: Ka jingim kam ju kylla haduh ba ngi kylla bamut bad phai sha U Blei. Ka jingïaseng ka long ka jaka kaba ïarap ïa ngi ban nang jan bad U Blei bad ban im ha ka lynti kaba hok. Ha kane ka khana, ka jingkylla bamut kam mut tang ba u John u leit ïaseng, ka mut u la kylla. Hynrei ka dei ka jingkylla jong ka dohnud jong u ha ka jingim kaba u don jingthmu bad kaba u la rai hadien. Kaei kaba ka sngewthuh shuh shuh shaphang ka jingkylla bamut u John? Kaba nyngkong, u la sngewthuh ba u donkam ïa U Blei, ym tang ban leh bha ïa ka kam. Kaba ar, u la sngewsynei halor ki jingbakla jong u bad u kwah ban kylla. Kaba lai, u la ngeit ba U Blei un map ïa u lada u kylla bamut. Kaba saw, u la shim ïa ka rai ban wan sha ka jingïaseng bad ban jan sha U Blei. Kaba san, u la ong: Naduh mynta ngan kylla bamut bad ngan im katba ka mon U Blei. Kane ka pyni ba u kwah ban ïehnoh ïa ka lynti barim bad ban bud ïa ka mon U Blei. Khubor kaba kongsan jong kane ka khana ka long: U Blei u ïeit ïa baroh, bad u kloi ban map ïa kiba kylla bamut bad wan phai sha u. Ka jingkylla bamut kaba shisha ka dei ka jingkylla ha ka dohnud, kaba pyni ruh ha ka jingleh bad ha ka jingim man ka sngi. To ngin ïa peit shuh shuh mynta ïa ki katto katne ki sien, na khnang ba ngin kham shai. Ka jingkylla bamut ha kane ka khana ka long ka jingkylla na ka jingmut barim sha ka jingmut bathymmai. Ha ka sien kaba nyngkong, ym don kaei kaei ka jingkylla bamut, namar ka dei tang ka jingïakynduh. Ka sien kaba ar, u John u pyrkhat ba tang ka jingleh bha ka la biang. Ym da donkam jingïaseng, hynrei hadien ka jingïakren, u sdang ban sngewthuh ba ka jingïadei bad U Blei ka long kaba kongsan. Ha ka sien kaba lai, u John u kwah ban pynslem, hynrei u sngewthuh ba ym don ba tip ïa ka lashai. Kumta um dei ban pynslem ban wad ïa U Blei. Ha ka sien kaba saw, u John u tieng ba U Blei un ym pdiang ïa u namar ki jingbakla jong u. Hynrei u tip ba U Blei u long uba isynei bad uba map. Ha ka sien kaba san, ka dohnud jong u John ka la ktah. Kane ka dei ka jingsdang jong ka jingkylla bamut. Ha ka sien kaba hynriew, u John um kut tang ha ka jingsngew, hynrei u shim syndon ïa ka rai ban bud ïa ka mon U Blei. Kane ka pyni ba ka jingkylla bamut kaba shisha ka wanrah ïa ka jingkylla ha ka jingleh. Ka jinghikai na kane ka khana ka long, ym dei ban pynslem ban phai sha U Blei. Ym don ka pop kaba khraw palat ban ïa ka jingisynei U Blei lada ngi kylla bamut. Ka jingkylla bamut kaba shisha ka pynkylla ïa ka jingmut, ka dohnud bad ka rukom im. Ka jingngeit kam dei tang ki ktien, hynrei ka phaw ruh ha ka jingim bad ka jingleh jong ngi. Kane ka khana ka ai ka jingkyrmen ba wat lada u briew u la leh bun ki jingbakla, U Blei u dang kloi ban pdiang bad ban map ïa u lada u wan phai sha u da ka dohnud kaba shisha. Ka jingkylla bamut ka mut ka jingkylla kaba shisha ha ka dohnud bad ha ka jingim. Kam dei tang ban sngewsih halor ka pop, hynrei ban ïehnoh ïa ka jingleh bakla, phai sha U Blei bad im katkum ka mon jong u. Ka Baibl ka khot ïa ki briew ban kylla ka bamut bad ban bud ïa ka lynti kaba hok. Ka jingkylla ka bamut kaba shisha ka kynthup ïa ka jingsngewsih halor ki pop, ka jingïaphet noh na ki kam sniew, ka jingduwai bad wad ïa ka jingmap na U Blei, ka jingim thymmai da kaba leh ïa ka mon U Blei. Khyndiat na ka Baibl, na ka Gospel u Mathaios, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 2, ka ong: To kylla ka bamut, naba ka hima ki bneng ka la jan. Na ki Kam ki Apostol, lynnong ba 3 bad kaba 19: Namar kata, to kylla ka bamut bad to phai biang, ba yn pyndam noh ïa ki pop jong phi. Na ki Kam ki Apostol, lynnong ba 17, dkhot ba 30: U Blei mynta u hukum ïa ki briew baroh ha kylleng ki jaka ba kin kylla ka bamut. Na ka shithi kaba ar u Petros, lynnong ba 3 bad dkhot ba 9: Um kwah ba uno uno un jot, hynrei ba baroh ki poi sha ka jingkylla ka bamut. Lukas kaba 15, lynnong ba 7: Kan don ka jingkmen ha bneng halor uwei uba pop, uba kylla ka bamut, ban ïa 99 ngut kiba hok, kiba ym donkam ban kylla ka bamut. Amen. To nongleh.